Twĩthukĩĩsye kameme, Athiani FM, Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, wasya witũ, vinya witũ. How was your weekend, by the way, my dear? My weekend was good. I, what was it, Dora? Wĩtawa nyie thayũ wakwa. Nyie thayũ wakwa. Wasya etawa David Musau. David Musau. My weekend was good. Yeah. Me, I went for a drive. Mũno mũno. Hiyo ati watoto wa masongo. Hiyo ati watoto wa masongo bwana. And you went for a drive. Where? I went for a drive. Where? Where? Ni ngina mama, I went for a drive. With who? With my boys. Nĩ kime. Kiva. We na ma boys men, no drive ũngĩ. Iyo mwela ndo makuya kando mwambo koma. Eh? Mwela ndo makuya ngalĩ kando mwambo wenza kiasi. Mwe asinde. We. Otherwise weekend ili ati. Weekend ilikuwa poa, lakini ilikuwa job. Weekend yakwa ĩĩ sawa. Ma Arsenal nĩmwĩsĩ kana weekend ĩtũ nĩ nzeo. By the way, 2-0. Jana mlidraw. Tukadraw, but 1-1. Onezu ni ona imboya yakwa. Nando afternoon nĩtindie na mabeshte ma Man U. Yeah, and so ndinenda matuĩka nĩ masindwa. Okay. No, ndinenda mood yoo ĩthũka. But ninenda twende na uchana chano nesa. Unachana? Ah, nimeshikanisha. Ah, Jesus. Kuvuta hivyo, mimi ndio namba moja. Nenda afternoon ile, yo saa wa kũmi. Ndũkanangĩwe the company. Eh, nũndũ yu kela mana asindiwe with the company, sinathũkie. Mwendero kuchana chana, eh? Tendena rara. Not a you. So now weekend yakala nesa, and now today Monday. Yeah. Ĩla nĩ my birthday. Ah. Tano pezino mbingĩ suoni sigikie na, yeah, nikie. Lakini yo kĩla kĩmwe nĩsĩ na nĩ sure. Nĩ kana ndiye zo koma kĩtandanĩ suo. Nĩkĩ? Ole ngwe nĩ koma batia nĩkĩ? Ndio ngwazie wĩkoma va. Ũvo kwĩtha nĩ ũlo wa mũtĩ. O ĩtha no ithui nĩ sya andũ. Kĩla ile kwĩtha wĩ sure nĩ ndikoma va. Kĩtandanĩ. Hapo ndikoma zuo. We? Ningetha matukũ ala angĩ nĩkoma kĩtandanĩ. Why should I today? Because it's a special day. Yes. Na by the way, ũmũnthĩ andũ onthe mena mĩaka 2021. Wake kile tikiliki cha ũlo wanike. Nĩ wacha neki ni upuzi. Sasa ata, yu ata, ata. Yaani, wosa mwaka ũla wasyaiwe. Eh, o minus. Na, na aiye wĩyongela. Kaka nambo, myaka ĩla wĩ nayo. Eka nambo. Yoka 221. Eka nambe kũsoma vanesa. Ati? Let me read for you. Take the sum of your age and your year of birth. Plus? Yaani, you plus your age plus with that joy. 33, yeah? 33. That flow by the feels nice. So 33 plus was it 82? 1988. Mbona nĩsĩ yoka? So equals to 2021. 21, yeah. Ati happen ya once every 1000 years. Kũu ndikamĩonenge naku ndũkamwonenge. Ai, nye ngetha kũngĩ kũkũngũtya. A thousand years. Ngetha vo. Nye wa, ataka kwenye. Ai, ndikakonyi. Ngetha ũvo ĩngĩ nĩmĩone. Ndukuna WhatsApp makũkua masi. Ũkunguti. Imagine withe ndũthingitha. Nyona ĩsĩte kĩla kĩmbĩ withe sya yu. Wo. Ona wo. Na wia. Sasa zidi imagine kana vezu mongela ndathingitha. Ai, na kwa mwana amuguzi ndithingithia. Withe yani vai vandu ve unyaunya. Yu ũkũnũ wake. How now? Baadaye ĩkĩ nĩkĩswanĩa zuela ĩno kĩlĩ unende ya miaka note. Na zini itikila miaka ethi mbee. Lakini pia mamutha mwende itikila makuo. Lakini ni kwe moko, ni kwe maũ, ni kwe mutwe. Lakini, ni kwe vu, ni kwe mũongo. Lakini kuna kwingine bwana, hapana, hapana, hapana. Otamunyuka. Izi ndi kwenda ikuona, undi kuimagine zio, manda unena neza kana kikwe Ai, hapana. Sitano. Ndikuimagine. Thitano ni ngati. Imagine nathelie mayo, pio. Te mayo, hivi. Imagine, imagine. Akinyeketha Ngai aikonzotwa ni mwianze, nini siawa uyitu isa. Fresh, eh? Yani syawa ingĩ, kana ũketha vethea ve na yu wavikanganya myaka 40. Ĩtũngwa ĩngĩ na ĩtina. Ĩtina. Ĩĩ, man. Yu nĩ nĩ va myaka na. Were you the third floor, you? Fourth. Wĩ fourth floor, eh? Yeah. So, myaka ũthingithe wĩsũtie liana. Ndikandelemi. Ndikakule show. Anyway. Non, esi muzunga isi. The beautiful ones are not yet born. They are not yet born. Not yet born. Na ndio, wambikia mathaa ma miaka 30. Ana ndira mĩka 30. Ndu fourth floor yu. Myaka yu ĩla yaku wale wĩtha wĩ strong nesa, yu ithingithia nini nesa, nesa, nesa. Mpaka ka 70. Ila yu itho ũkũnĩte nini nesa, nesa, nesa. Nĩ va 16. 70 wendie mũno. Aleo tunakwĩthĩa yu wona ũkethĩa mbona ũya nĩ karoya. Mbona unatialia mbau? Yeah, make use of those 20. I will. Facebook ĩtwatie kwĩsĩla kwa Athiani FM hyphen wasya witũ, vinya witũ. And then na Instagram ni Athiani FM Kenya. Twatie kwĩsĩla kwa Twitter handle, ĩla nĩ @AthianiFM. Alafu ketha nũkwenda ũtwona katika video ila si katika YouTube, YouTube endeye. Yes, no, no. Subscribe Athiani FM. Yes. Tina single man here. Mr. Sam. Sam, yeah. Nĩsĩ nalĩle tu kienyeji twaku tũkamba na tu no. Kienyeji kyaku isi kĩthaa kĩ fit. Na twĩsĩ twakile tu organize yatwewe, ndakwenda. Ndekwenda. Ai, weekend yenda ku enjoy na ma boys. Ma ndina driving. Ndina driving. Sa mwina vikanga vano mananga na driving i zawatile. But I have some sad news. Kwa iguata. Omicron ĩno yoka. Atimia? Yetwa Omicron tena. This ka virus mpya ya COVID-19. Europe imefungwa. So Fab is not coming. Yuko ni kukwenda kuia. Sasa to chat mako nake. Wese nde ego kuyo nake. Kwenda ngoma nye. Yeah, but then, it's annoying. Imagine. Yani, chicho cho tunaenda we sad. Yes. Are you mad? I'm not mad. Mũndũ ũtaona? Yes, I get it. Ati Fab is not coming. What are you telling me? Fab is not coming. Nita undo. Kwanza, iwe bebeni. Behave to kuya we. Sio nye na masi. Nunde enda tutembee some cool places. It's annoying. Akitwa kuta cool places in Kenya. Isu nĩla syĩtawa ngoma. Ĩla ũw'a andũ ma nyũmba ya mama yasya, icio nĩ ngoma. Yuwe wĩna zila mbingĩ. Yani wenda kuya nũndũ wa Fab. Imagine. Na no voya tu, at least ithi nzi kũvingũwe wĩthe no amona. Anyway, I hope your weekend was good. My weekend was good. Kwa kumwithukisya, twikwate vailye o weekend yi sawa. Yeah. Karibuni sana, nĩ kana tũkwatanie vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩtindo. Kama kawaida, twĩthawa tũkwatĩte 3 good hours of pure what? Niceness. Yeah, so twatĩe kwĩsĩla kũla twĩtha twakũtavya. Ĩtina wa ĩvinda ĩte vasa nĩtũkwĩthĩwa tũkunĩkĩla maũtuma nĩtwambavanya weekend yaku yĩilyĩ ata, maũndũ mailyĩ ata, kamande wakwata kailyĩ ata. Nĩtũtavya ĩndĩ maũndũ ala twĩtha tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ kũu. Karibuni sana. Nĩ kana twatĩanĩe vamwe mbaka mwendo wa saa 1 wa wĩoo. Nyie nĩtawa Mwasi Mawĩa. Ndita Eastern Pupa Simba. Twĩthukĩĩsye kameme, Athiani FM, Athiani FM. Wasya witũ, vinya witũ. Wasya witũ, vinya witũ.